Tukuylla kuyashka mashikukuna, imashinallata kanakupankichik, tukuykunallata alliman kashpaka allimi kapankichik. Kay rikuchi washapi kikinkunata yanapak Rafael Pérez Anrango kapani, runa llaktakunamanta kawsay hawa rikushpa kanakukripanchik. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien, tras de TV Rafael Pérez Anrango. Ari, kay pachapika imashina kay inti punlla, Ramos Domingo punlla nishkapi kanakupanchik. Ari, chay kashkamantapash yuyarina pacha, Apunchik Jesús kay Jerusalén llaktaman runa llaktakunawan yaykushpa sumak kawsaymanta kaparishkakunata yuyarina punllakunami kapan. Chay kashkamantapash kay Cotacachi, imashina Sagrario kitilliman kimiriya runa llaktakuna kaypi tantarishkapan ñan purikunata paktachishpa kapankapa. Estamos en la ciudad de Cotacachi, justamente en la Plaza del Sol. Las comunidades que pertenecen a la parroquia El Sagrario del cantón Cotacachi han concentrado aquí en la plaza para realizar la procesión, recordando la vida de Jesús que entró a Jerusalén. San Pedro runa llaktamanta kuytsa mashikukuna, paypak Apunchik Jesús Nazarenowan kayshina shamushkami kapan ñan purikunata paktachishpa kankapa. La comunidad de San Pedro de Cotacachi también está presente para realizar la procesión con Jesús Nazareno. Kay Cotacachi Inti Kancha nipanchik. Ari, kaymanka chayamushkapish kapan kay Hatun Tupu llaktamanta Apunchik mamawan, shinallata ñusta mashikukunanti paktallami kapan. Ashtawanpash kayman rikushpaka Santa Bárbara llaktamantapash Apunchikpak rikchawan chayamushkami kapan. Kay flautawan taki mashikuna, shinallata kay ñusta mashikukunanti. Las comunidades está presente como Topo Grande, como también la comunidad de Santa Bárbara, con sus imágenes a realizar la procesión del día de Domingo de Ramos. Ari, shinallata Pilchibuela llaktakumantapash Apunchikpak mamawan kaypi paktallami kapan, kay purikunata paktachishpa kapankapa. La comunidad de Pilchibuela también está presente a realizar la procesión con imagen Mama de Jesús Nazareno. Ñukanchik shimikupi nishpaka Tuni Pampa llaktamanta mashikukunapish kaypi paktallami kapan San Pedro Tayta nishkawan. La comunidad de Tunibamba también está presente con el imagen de San Pedro. Kay ñan purikunata paktachinkapaka, shinallata kay Calera llaktamantapash shamushkami kapan San Juan rikchawanpacha. La comunidad de La Calera también está presente con su imagen San Juan. Ña ñan purikuna kallarishkakunami kapan. Ya ha iniciado la procesión de Domingo de Ramos. Sumak pacha ñusta mashikukuna. Tuni Pampa llaktakumantami kapan. De la comunidad de Tunibamba también está participando en esta procesión. Kayka Pilchibuela llaktakumantami kapan. Es de la comunidad de Pilchibuela. Flauta takikunawan, con música tradicional. Ese no pesa mucho. Ahí está, ¿ves? Ahí está. Hatun Tupu llaktamanta, la comunidad Topo Grande. San Pedro llaktamanta, la comunidad de San Pedro también está presente. Kaymi kapan runa llaktakunapa kawsay, la vida de las comunidades. Chitami.